Mɛ ce tóɖómitɔn lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyí tɛnígbe, azǎn 22gɔ́ gbe ɖo ayidósun ɔ́ mɛ ɔ́. Mi mɛ nyí agbǒxwé gbe tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖo asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló kɔndókpɔ́ ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖibla kpé mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́ égbé. Mi mɛ ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló, mi ní tunwun ɖɔ mi ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, ɖó akwɛ́ ɔ́, mimɔ tɔn é ná vɛ́ wǔ kpɛɖé nú mi ɖo égbé. É ka nyí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló ní mi sixú bló sport kpɛɖé ɖo égbé ɔ́, é ná wa ɖagbe ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mi mɛ e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jló nukɔnyi ná tín nú mi, ali gěgé já hún nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn alo ajɔ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán ɔ́ nyí wěkwín 16gɔ́. Mi mɛ nyí agbozu kanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló è lɛ́ wlíbo nú azɔ̌ mɛtɔn. Nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná zɔ́n bɔ nukɔnyi ná tíin, bɔ é ka ná zɔ́n bɔ ali gěgé ná hún nú mɛ ɖo azɔ̌ mɛtɔn alo ajɔ mɛtɔn sín akpáxwé. Lɔkpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun ɖɔ jló, mi ɖó ná lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có ná ɖe akwɛ́ tɔ́n, má ma ní mi dó vɛ̌ nú miɖée ɔ́, è nǎ yí akwɛ́ sín mi sí sans mi ma ɖó ayi tɔn. Lɔkpó mitɔn e ka nyí Taureau bó ɖó asú lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló, mi ní tunwun ɖɔ gbekplígbekplí ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí Taureau ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jló mi ná ɖo nukúnɖíɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn mɛ, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ wiwa tɔn kó ka sɔ́ ɖo linlin mɛ ó. Hwɛ mɛ e ka nyí Taureau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyi ɖɔ lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, ɖagbe ná tín nú we bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́, é wɛ nyɔ́ nú nɔví mǐtɔn e nyí Taureau lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jló mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó sísí nú gǎn mitɔn, bó ka lɛ́ vɔ́ nyɔ́ xó ɖɔ nú mɛ e kpó mi kpó ɖo azɔ̌ wa wɛ lo alo mɛ ɖé ɖo azɔ̌ wa wɛ ɖo mi glɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ní nyɔ́ xó ɖɔ n'i má ma xomɛsin xó ná wá. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jló ɖagbe sín ali ɖé já hún mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ ɖó nukún mi ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná jɛ alɔ mɛ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Hwɛ mɛ e ka ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jló awǎjijɛ ná ɖe nú mɛ ɖé lɛ́ɛ, có ɔ́ xomɛsin ná wá mɛ ɖé lɛ́ɛ gɔ́n. Xomɛsin mɔ̌kɔtɔn ka ná zɔ́n bɔ è nǎ ɖɔ émí lɛ́ɛ kpɔ́n kɔ́xo. Súnnu wɛ ná ɖɔ émí ná kpɔ́n xo kɔ́xo, nyɔ̌nu wɛ ná ɖɔ émí ná dó afɔ gbě, é kún ka nyí nǔ ɖagbe ó. Mi mɛ e ka nyí Gémeaux bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo invitation ɖé. Mi ka nyí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Gémeaux lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jló nǔɖuɖu e mi ná ɖu égbé ɔ́, ní nyí nǔɖuɖu ɖagbe, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín wegɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú mi mɛ e nyí Gémeaux lɛ́ɛ. Mi gosín Gémeaux gɔ́n, mɛ e nyí Cancer ɔ́, midɛɛ mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ agǎsá. Mi ná ɖɔ mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jló azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló azɔ̌ mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, nǔ e ɖo te kpɔ́n mi bɔ mi ná bló, mi ná kpé wú bó ná bló, cóbɔ ɖěvo ná lɛ́ vɔ́ kpo ɖó te nú mi. Hǔn mi ní bó tunwun ɖɔ jló mi ná dó gǎn ganjí ɖo azɔ̌ mɛ. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló nukɔnyi ná tín nú mi mɛ e nyí Cancer lɛ́ɛ ɖo égbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Amɔ̌ è ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖokpó ɔ́. Mi mɛ e ka nyí Cancer nyí wɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló xomɛsin ɔ́ ní ma sukpɔ́ wútu ɔ́, mi nɔ zɔ kpɛɖé nú miɖée ɔ́, é ná zɔ́n bɔ fífá ná wá mi tɛ́ntin. Mi mɛ e ka nyí Cancer bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ní tunwun ɖɔ mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, hwelɛ́kɔ ɔ́, mi ná ɖibla kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé. Lɔkpó mitɔn e ka nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jló è ní tɛ́nkpɔ́n bó lɛ́ vɔ́ wlí bo nú mɛɖée. É ka nyí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, ényí sa ɖé wɛ è nǎ ɖi alo è nǎ ɖi zɔnlin kpɛɖé wɛ ɔ́, é ná wa ɖagbe ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ. Wěkwín e ka ná zán wěkwín 10gɔ́ ɔ́, é wɛ nyí nɔví mǐtɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ bó ɖó asú alo bó ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jló è ɖo asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tún kpowun ɖɔ jló ɖě a nǎ bló gbɔn bɔ mɛ e ná nyí asú nú we ɔ́ alo mɛ e ná nyí asi nú we a nǎ mɔ ɔ́, é ná nyí linlin nú we. A ka kún ka ná ba bónú mɛ ɔ́ ní nyí yɔkpɔ́vú alo ní nyí jɔnjɔja ó. Éeǒ, mɛ e ko nyɔ́ nǔ nyi, bó nyí mɛxó bó nyí éyɛ́ ɖé ɔ́, é sín nǔ wɛ ná jɛ towe jí ɖo égbé. Mi mɛ e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló ní mi ɖó nǔ ɖěbǔ bó já bló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní jínjɔ́n ayǐ bó lín tamɛ kpɔ́n ganjí, bó ka lɛ́ vɔ́ kpɔ́n fí akwɛ́ mitɔn lɛ́ɛ ɖe ɔ́, mɛ e gɔ́n é kpo ɖe, fí e ɖe ɔ́, ɖě mi ná bló gbɔn bó ná yí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, mi ní jɛ linlin mɔ̌kɔtɔn ɖó jí. É ka nyí lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Lion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jló mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi. Wǔgbígblé ná ɖe, mɔ̌ ján alitawóví hɛn ɔ́, é ná ba jǒnɔ hwɛ mɛ e nyí Lion ɔ́ nɛ́. Mi mɛ ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló ɖagbe sín ali já hún nú mi. Nukɔnyi já tín nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín ayizɛ́ngɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí bó nyí Vierge lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi mɔ ɖɔ jló kɔndókpɔ́ ná ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jló ɖě a bló gbɔn bó ná mɔ asú alo ɖě a bló gbɔn bó ná mɔ asi ɔ́, é wɛ ná nyí linlin towe tawun ɖo égbé. Mi mɛ e ka nyí Vierge lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jló mi ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma akwɛ́ ɖo banque nú mi alo ɖě ɖo compte mɛ nú mi ɔ́, mi ná ba mi ná ɖe bǐ xwí tɔ́n, bɔ é kún ka ná nyí ɖagbe nú mi ó. Hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó jó kpɛɖé dó, bónú nǔɖé mi já wa ná, mi ná wa ná. Wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe mi ɖo égbé sín azǎngbe ɖé dín ɖo lanmɛnánɔganjí sín akpáxwé alo ɖokpó ɖě mi ná byɔ́ mi kpɔn wɛ ɖɔ jló, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló sport kpɛɖé. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jló, ní mi ɖó linlin ɖěbǔ alo mi ɖó nǔɖé bó já bló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ní ma lɛ́ vɔ́ nɔ te dín ó, mi ní bɛ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn bibló, é ná wa ɖagbe nú mi. Wěkwín e ná nyɔ́ nú mi ɔ́ wɛ wěkwín tɛ́nwegɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná ba bó ná ɖo jlokoko mɛ, mi ná ba bó ná byɔ́ gbe cóbó tɔ́n ǎ. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, mi ní tun ɖɔ mɛ e ná nyí asú mi alo mɛ e ná nyí asi mi ɔ́, mi ná ɖibla nyí kpíkpétɔ́ ɖo égbé. Planète e ka nyí Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú mi wɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpɔnblɔ́ jí ɖó lanmɛ ná nɔ gǎn nyi sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. É ka nyí azɔ̌ mɛ wɛ ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, mɔ ma wǔhwíhwan ná sukpɔ́, xó ɖɔ ɖo mɛ wú ná sukpɔ́, nǔ nyanya ka lɛ́n dó mɛ wú wɛ ná sukpɔ́ ɖo azɔ̌ mɛ, hǔn ayi mitɔn ní ɖo te ɖo ajɔ̌ mitɔn kɔn alo azɔ̌ mitɔn kɔn. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí ahɔnkéklě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnblɔ́ jló, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó tunɔ jló hwɛ sɔ́ kɛ mɛ, é wɛ ná sukpɔ́ nú mi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, tunɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a ná ɖo acéjí ná ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpɔnblɔ́ jló, planète e nɔ ylɔ́ ɖɔ Neptune kpó Uranus kpó ɔ́, é ná dó tagba kpɛɖé mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé bɔ akwɛ́ mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ mi ná nyí zǐnzántɔ́, bɔ mi mɛ e ka ɖu axɔ́ dó mɛɖé lɛ́ɛ ɔ́, mɛ mi ɖu axɔ́ dó lɛ́ɛ è ná dó tagba kpɛɖé mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnblɔ́ jló, sport ɖě è ná bló bɔ é ná nyí sport zǐngídínɔ, bɔ wǔvɛ́ ná ɖ'é mɛ ɔ́, è ɖɔ è ma bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ ó, mɔ ma è ná nyí wǔgblétɔ́. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, bɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a ba bó ná lɛ́ vɔ́ kplɔ́n nǔɖé gɔ́ ná, a ba bó ná lɛ́ ba dò nú nǔɖé gɔ́ ná. È ɖɔ nú é ɖɔ jí ɖó a bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ azɔ̌ towe alo ajɔ̌ towe ɔ́ nukɔnyiyi ná lɛ́ vɔ́ tíin n'i. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí gǎdatɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnblɔ́ jló, hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jló xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin. Tlala xó e ná zɔ́n xó dɔn xomɛsin wá, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ ɖó zɔ. Mi mɛ e ma ka ɖó asú alo mi mɛ e ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi mɛ e nyí Sagittaire lɛ́ɛ ganjí, bɔ mɛ e ná nyí asú nú mi ɔ́, mi ná nyí mi kpíkpétɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnblɔ́ jló, mi ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Tlala è ná sɔ́ akwɛ́ júmlá e xɔ nǔɖé, è ná sɔ́ sɛ́ akwɛ́ sɛ́ dó mɛɖé ɔ́, è ní ɖeji bó tunɔ jí mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nyí mɛ bɔ è hɛn è ná sɛ́ akwɛ́ sɛ́ dó mlá ɖɔ ní xɔ nǔ sɛ́ dó émí. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ kpɔnmlɔ́ jló, ényí mi jǎ xo ɖongo gba sín nǔ ɖěbǔ ɔ́, égbé sín azǎn gbe ɔ́, ta ɖagbe tíin mi bɔ mi hɛn mi ná xo jeux de hasard lɛ́ɛ. Égbé sín azǎn gbe ɔ́, xomɛsin ná sukpɔ́ nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. É ka nyí azɔ̌ mɛ wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnmlɔ́ jló, mi mɛ e nyí Sagittaire bo ba mlá kplɔ́n nǔɖé, alo bó mlá bló recyclage ɖé ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi hɛn ɔ́, mi ná bló ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́, é ná nyɔ́ nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. Mi mɛ e nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnmlɔ́ jló, asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná mɔ ɖɔ jló égbé ɔ́, mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é ná myá nukún nú we kpɛɖé. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi mɛ e nyí Capricorne lɛ́ɛ kpɔnmlɔ́ jló, ayi mitɔn ní ka ɖo te. Nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi, ayi towe ní ɖo te. Ɖó mɛ a ná mɔ bó ná vɛ́ sín mɛ ɖagbe wɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn sín ayi mɛ e nya nú we ɖo sɔ gúdo. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó mi ma nyɔ́ bló ǎ. È ná ba bó ná kɔ́tɔ́ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala ényí nyɔ̌nu a nyí ɔ́, súnnu ná ba bó ná yí akwɛ́ towe. É ka nyí súnnu a nyí ɔ́, nyɔ̌nu ná ba bó ná yí akwɛ́ gěgé ɖo así towe ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnmlɔ́ jló, lanmɛ ná nɔ gǎn yí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Wǔvɛ́ ɖěbǔ ná ɖe nú mi ǎ. Mi ka ná tunwun kpɔnmlɔ́ jí ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jló xó e ná dɔn xomɛsin wá, alo xó ɖě ma nyí xó ɖi xó bó ná nyí xó ɖagbe lɛ́ɛ ǎ, è ma ɖɔ émí ná ɖɔ ɖo azɔ̌ mɛ ɖo égbé ó. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnmlɔ́ jló, nǔkíko ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ, awǎjijɛ ɖe nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpɔnmlɔ́ jló, awǎjijɛ ná ɖe nú we ɖo égbé, bɔ mɛ ná nyí asú nú we alo mɛ ná nyí asi nú we, a ná ɖibla nyí kpíkpétɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ è ní jínjɔ́n ganjí bó lin tamɛ kpɔ́n ganjí, hwɛ̌ có ɖe akwɛ́ ɖěbǔ tɔ́n alo bó ná sɔ́ akwɛ́ ɖó nǔɖé mɛ. Amɔ̌ ali ɖaxó ɖé jǎ hun nú mɛ, nǔ ɖagbe ɖé jǎ nú mɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nǔ e mɛ súkle sukpɔ́ ɖe alo nǔ e mɛ ami sukpɔ́ ɖe ɔ́, mi ní ɖe kpo ɖo égbé sín azǎn gbe. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ kpɔnmlɔ́ jí ɖó nú nǔɖěbǔ è jǎ bló, alo nǔɖěbǔ wɛ è jǎ wa ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ linlin mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è ní sɔ́ ɖó te, bó jɛ bǐbló jí, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Wěkwín è ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́, nú nɔví mǐtɔn e nyí Verseau lɛ́ɛ nɛ́. Mǐ gosín Verseau gɔ́n, mǐ ná wá Poisson gɔ́n, bó ná ɖɔ Poisson lɛ́ɛ kpɔnmlɔ́ jló, mi mɛ nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tun kpɔnblɔ́ jí ɖo asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, nukɔnyiyi ná tíin nú mi. Ɖě mi ná bló gbɔn bó ná ɖó nukɔnyiyi, ɖě mi ná bló gbɔn bɔ nǔ e kɔn mi ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ ná ɖó awǎjijɛ nú mi ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn mi ná lin ɖo égbé. Ɖokpó mitɔn ka nyí Poisson bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná mɔ kpɔnblɔ́ jí mɛ e ná nyí asú nú mi alo mɛ e ná nyí asi nú mi ɔ́, mi ná ɖibla nyí kpíkpétɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mi mɛ e nyí Poisson lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpɔnblɔ́ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bó ná tun ɖɔ jí ɖó nǔ e ma si bló ǎ, è ma ɖɔ émí ná bló ó. Nǔ e ma si ɖó ǎ, è ma ɖɔ émí ná ɖó dandan bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖé mɛ ó. Mɔ ma é ná vɛ́ wǔ nú mɛ ɖo sɔ gúdo. Nǔ e ka lɛ́ vɔ́ nyí ɖongo gba sín akpáxwé ɔ́, ayi mɛtɔn ní ɖo te ɖo akpá énɛ́ xwé, è ma ɖɔ émí ná bɛ́ akwɛ́ gěgé ɖé mɛ ó. Mi mɛ e ka nyí Poisson ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpɔ́n jí ɖó lanmɛ ná nɔ gǎn yí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná ɖo akpá énɛ́ xwé. Có ɔ́, é ka nyí azɔ̌ mɛ ɖésú wɛ ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí è ní bló dɛ̌dɛ̌, mɔ ma xomɛsinsin é ná sukpɔ́, bɔ azɔ̌ ɔ́ ɖě è ka ba bó ná azɔ̌ ní yi nukɔn gbɔn ɔ́, é kún ná yi nukɔn gbɔn mɔ̌ ó, é kún ná cí te jajaja ɖě è ba gbɔn ó. Wěkwín è ka ná zán bɔ ɖagbe ná tíin nú mɛ e nyí Poisson ɔ́, é wɛ nyí wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Dah Mehou Rabbi Tan sín gbe mi sisetɔ́, bónú semaine élɔ́ ní nyí semaine fífá nú ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ.